Hai, abo le spo, sto bo sning dei tong le bo. Nung le spo phi? Hai, ma tu slei. Ba tu slei. Nung le roma khe hlung tong phi tong bo. Ale bo le hlung tong ya ba cha, ring tong tong sei. Nung no bo hlung khai tongmo bai. Ang kmajak kmajak ma kam si nung no nai ta. Phai di, ang bai. Hlung khai tongmo bai ang kma kma paila ha nai do ba choi. O, bo no da bo ha phong hing abo. Abo aini ha sroh sei. Ade. Hlung khai tongmo bai paila mi, aro mo nung pho juga di khasa khe ye. Khe ya khe se bagan tor khe le koi nai. Tor khe ha le hlung khai tongmo bai. Ta le khe ang pho tong nai se ha. Ta le khe ang pho tong nai se ha. Hai, akhe ya kho bache, akhe ya kho. Bo tong na klang ba. Akhe ya kho, bo khe le ya kho, phai di. Ang tere nung lai, ang le kma kma mai hala ba, so di. Ade. Phai di ba choi. Bo bai de nu bo. Bo aini bai sei. Hlung khai tong ye paila mo si ba choi bo. Bo bai nung rao khe. Nung ni siya ko tao ni bai ko mok ta si ska. KTM he o, Duke he o si ha. Bacha le hlung khai tong ye to. Bo bai khe ha ne. Hing khe bagan bai na phi ha ha rao pho. Gari pho tong wai le. Nai di bacha o phai gari se hi. Two hours later. Hai, nang roma khe pai tong mi? Hai, sar slei. Ma bo khe ya sar ro, ar bai ni pai tong sei. Sar slei. Ta ha da bacha, a burai ni phone pau khe ya, ta di ang thana phai ran da. Tong sora da. Phone khe dorok khe phai di. Ma khe pai tong mi aro? Bo ma duba bini bai hing khe ba ang ba nai tong na, hami ya khe ba bo ma pai la ni ye. Ang bung ba nung no sar ni. Ang ba jat ter bo sar no le. Bo bai le khe bini sa phim le khe. Bini phi nai bo bai sroh slei. Are. Bung ba bo bai pho bini. Khe abo klung tok mai pai la mi sa sa. Kuari rao pho ba bini se bagan rao pai la mi sa no sa tong ko. Abo lai ni sroh se. Nai thi kam tang ni ma se. Kau phi sam si nung no le. Hai, nung bo ran thani. Kami. Bo ma du kau phi samo no, bini hing lo, hing pai se. Jang le kabo sar ni spo. Ano so kau phi sa phi se, gari rao tongo, bai rao tongo, baga rao tongo, sa bo no nai ma nai ra nai, ang sa ma pho ra nai.